Hotdamna kichi hi tek leh tek louh thu, naupang leh naupang louh thu, pil leh pil louh ziak thu ahi kei a. Mi hotdam tate'n chu theichian taktak uh. Putek khat a kum tam sim ta a, a sungkuante'n a hong gen mun sim ua, hong houpihsak ve. Den chiah mah bang hong hat nawn lou in a, hon sihsan mawk leh piangthak hi piangthak lou chih ka thei kei ua. Kei leh zingkal khat ka va hoh a, a kiang ah ka va tu a, Pu, na sungkuante'n hotdam lou hi kha leh chi ua, hong houlimpih ding hong kuan ka hi ve, ka chih leh, Amau houpih aw, amau ahi a piangthak lou, a chi a. Aman leh sungkuante'n a gingta kei lou tel a. Hileh bangteng hileh, amau tu hat lai a, i zen biakinn leh naih zou, ei gel i kihou himhim diam, ka chih leh, Kihou mah ni leh, hon chi a. Ka kihou ua, Na piangthak ngei himhim hia na hinkhua? Ka chih leh, Hi, ka zi neih ni a piangthak ka hi kha, hon chi a. Zi neih ni a piangthak, kem lut suang maw leh, ka chih leh, Huai dan hilou, ka theihsiam dan khat hong om ahi. Singtang ah ka teng ua, kho khat ka hi ua ka zi toh. Kou bang taniam ka na kingai khin ua, ka nute kiang ka zi dingin hon pisak un, ka chih leh, ka nu leh ka pa'n a lu a pei ngal uh, a gen uh tuh siangloute ahi uh. Huai chu kau neite, zi leh pasal dia, tu leh ta dia kilasawn theilou di kau nei siangloute, hon chi bilbel uh. Kei adia chu genngaihna omlou hi mai. Hileh ken ngai thouthou ka hih chiang, ka gua ka tonpih a, ka innsung ah ka lut a, ka zi hiai ka pang khat ah a ding a, ka sungkuante ka pang langkhat ah a ding ua, a kal ua kei ka ding. Kei a kal ua dingpa pai khe ngeingei leng hiaite chu kihou theilou, a kisat uh hia, a kivuah uh hia, khut kikhatuah thei di khop a kimudah. Ka nu leh ka pa ka kawi a, ka zi ka kawi a, Nu, Pa, deih kei leh uh chi leh kei ziakin hon pomsak un, ka chi a. Deih, tua deih kei lou telna ua, kei ziakin tuni tan a hon pomsak uh. Huai bangbangin ka lungsim ah hichi hong lut: Kei mikhial, Pathian in hon et chiang a mikhial, mikhial hoihna neilou hon muh pen, a kiang naih theih lou ka hih lai in Pathian in a tapa Jesu Khrist, amah toh kei kikal ah hon sawl a. Huai Jesu Khrist tan ken leh ka naih thei hamham a, Pathian in leh a tapa Jesu tan hon naih thei. Jesu ziak a Pathian ta ana hi kha ka hi chih huai ni a theisuah ka hi. Hon chi a, ka kipak mahmah mai a, Lungmuanhuai na hi maw, Pu? Kei leh ka chi a. Unaute, ahi mah ahi. Tek leh tek louh thu ahi kei a, laisiam siam louh thu leh ahi kei a, mi'n Jesu a neih chiah theichian mah uh ahi.